A Kokolomal Jesucristo yalnaq axka ti': Asek b'ay masanil konob'laq k'al b'ay masanil yul yib'an q'inal, as alek el hin q'anej. A heb' chin a'on ok yin k'ul, che yaq' kan bautizar heb'. Max yalon k'apax axka ti': A heb' konob' ti' lajan wal heb' axka junoq oyan no' kalnel tol k'am yilomal, tol aykantoq xol laq montaña, yujtol kaw wal ya'ay heb', kusk'ulal yayji heb', kax kaw wal yob' yili b'aytal ayik' heb'. A yet ab'il 2021, a Soldados de Cristo max yaq' visitar jun b'ulan heb' jet creyenteal. Xan hoq jab' janik'oq tzet yetal max yal heb' hace cerca de 3 años. Muy buenas tardes, hermano Francisco. Buenas tardes, hermano. Hermano Diego, buenas tardes, hermano. Buenas tardes, hermano. Yet chex kotx'ox janik'oq b'ay heb' hermanos, b'ay heb' jet creyenteal, hermano Francisco, hermano Diego. Jantaqxa tiempo chex jayok b'ay jun comunidad ti', hermano? Ayxa junoq 10 años chon jayok b'ay jun lugar ti', hermano. Ah, bueno, ayxa junoq 10 años. Y desde hace 10 años, bueno, chex jayok b'ay jun lugar ti', siempre yet jun tiempoal tu', ay junoq iglesia, junoq congregación chex ilonteq, hermano, ma tok'al ayexkan hetx'oqlil axka tu'? Seguro tok'al ayon kan, hermano, yujtol k'am mak ilonteq, ma k'am mak ch'an ok txolilal, entonces tok'al ayon kan axka tu', hermano. De Barillas masanta b'ay jun lugar ti', más o menos jantaq jayeb' hora, hermano, yetoq carro? Yetoq carro, hermanos, chon el kayti' hasta Barillas, 4 horas. 4 horas. Ah, bueno. Entonces, 4 horas chi b'ey heb' hermano ti', tix sb'ey heb' chi ayol tu', entonces, najat man kawiloq, kaw wal cuesta tit b'e. Hermano Francisco, chi jil xin, pues, ayon chon jayok hexol, chi jiloni ay kaw xinaqil, entonces, yuj junoq templo. Ilab'i siempre chon q'anjab' junoq ratoal yetoq ma'i, y chi ja'on comentar janik'oq yib'antoq jun mulnajil yobra komam Dios yin junoq templo. Entonces, desde xex jay, hace 10 años, entonces, k'amto junoq templo, k'am junoq lugar b'ay chi wajb'aj heb'a, hermano, ma ay junoq lugar? K'am, hermano. Mayal jab' q'anjab' heb' jet creyenteal, a b'ay jun lugar lanan jalon ti' ma lanan heyab'en q'anjab' heb' ti', ay heb' ach'ej, ay heb' q'opoj, ay heb' unin. Xan yuj wal Dios, a tzet yetal chi jochej, txajloqoneq. Yet watx' a'oqab' Dios, hoq ya'toq schejb'ej b'ay jun lugar, b'ay jun comunidad lanan jab'en ti'. Xan chi jochej kotx'ox janik'oq tzet yili savance jun mulnajil, jun proyecto yin yobra komam Dios b'ay comunidad Nuevo Santiago. Jab'oq koregla yet kotemplo, yuj wal Dios mamin, taynej jujun heb', y ch'en carro chi mulnaji, chi yiqonteq ko a'ej, chi yiqonteq ko arena, kolwajan yetoq heb' mam, chi jaq' ab'enal juntzan ch'en ti' yul haq'ab', yujtol sab'al, hasab'al b'ay heb' wuxhtaq, yet chi ya'on esforzar sb'a heb'. Q'inaloq ta k'am ch'en carro ti', k'am kax modo chi jay ko material. Q'inaloq ta k'am ch'en, hasta no' job'oj aq'lom asiento, xb'et yiq no' kotxem te', xb'et yiq no' ja'ej. Gracias, Padre Santo. A yet 20 k'al 21 way xajaw diciembre yul ab'il 2023 ti', a Ministerio Soldados de Cristo hoq ya'ok jun campaña de evangelismo b'ay comunidad Nuevo Santiago. Axa maktxel hoq aloni sq'anej komam Dios, aton hermano pastor Ignacio Loarca. Tema hoq kuylayoq: Tzet swatx'il chi yaq' jun evangelio ti' ayon yet chi ja'on ok yin kok'ul. Axa yet skab' aq'b'al jun ak' aljil yin Cristo. A yet chi ek' k'u yet 21, ay actividad yetoq masanil heb' unin. Ay regalos y ay k'ax piñata. A yin juntzan actividades tu' hoq b'itnoq Soldados de Cristo k'al yetoq heb' Soldados Kids. Junjun unin ib'ijoq ok scuaderno, slápiz, sborrador k'al scrayón. Ay loj b'ay masanil heb' q'anej yet jun k'ual tu'. A yorail ayilal yet junjun q'eqb'intaqil, 6 de la tarde. Axa yorail ko actividad yetoq heb' unin, 8 de la mañana. A yet juntzan k'ual tu' kaw wal hoq jaq' tzalojb'oq kok'ul heyetoq. Yuj tu' chi jaq' awteb'al b'ay jantaq heb' kajyom b'ay yul smaqb'ej San Mateo Ixtatán. Ma xin junoqxa comunidades ay skawilal comunidad Nuevo Santiago. Hoq xa jechb'an re yet jun k'ual tu'. Cada día con Cristo te amo más y más. Él me salva y guarda y sé que pronto volverá. A vivir con Cristo, más me gusta cada día esperar. Yo no me quiero quedar el día en que Cristo venga. Yo no me quiero quedar el día en que Cristo venga. Yo